লোক লাগে কইনা অনছিবা নিসকিলে, কইনারা লাগে ঢপ, অনি লাগে খানদানি, খানদানি ধনী লাগে কইনা। অনহলে দান বেশি আসপে। তারপর লাগে কইনারা কেনংতি বেলখান পড়ালেখা, আর বাইরত জব করেনে পয়সা কামালে তো উরা কইনা আরো ঝন ভালো। একদম সুনমা সুগন্ধ জস্তো গে। অন্তি কইনা লাগে, অনি অনয় কইনা জুরেনে লিয়াসপে ঘরত, পাছু সনা ঘরের লোকলার মনলা সনা খারাপ। খারাপ কেন করে বলে, বড় বড় কথালা বি নাই কিয়া, বাচ্চা বাচ্চা কথালা বি। এ, মনসুয়ারা হয়ে গেল খারাপ বলে। আলু ভাজি খানো না বি ছুন ছুন করনা না পায়। ঘরটা যুন সাপটিবা দিব এক নাহান, ঘর এক নালা। উতিকার ঘুসরা ইতি, ইতিকার ঘুসরা উতি। আচ্ছা করে কামে নি শিখে। অনি ঘরটাও যুন মুছপে, তে সুক সুক করে মুছপা পায় না। কোনোলা কাম তো শিখে নি, এনং তিকাই বহু কচে, ইলাকাই বহু কচে। ভয়নে সনা, মনলা সনা খারাপ কিয়া, দোনো পক্ষে মনলা খারাপ। হাতিনা তো বুঝবার কথা কি ছে কলে, কইনা অনছিবা নিকলিবা লোকলা যে বুঝবা কি লাগে, হামার ঘরের রীতি থিতি অনুসার হামাক কেনংতি খালের কইনা লাগে, অনঙে খালের কইনা অনছাইনে জুরবা লাগে কিয়া। হামার ঘরত বাইরত কাম কবার পড়ালেখা চেংড়ির খাঁচো নিছে, হামাক অনংতি নি লাগে। হামাক খালি ঘরতে, ঘরেরে কামলা সমিটিনে, ঘরতে রমায়নে রোক, ঘরতে গোটলাই করুক, অন্তি কইনা লাগে। তে অনঙে কইনা অনছাইনে জুরবা লাগে, হয় না? নাহে, হামার ঘরত বেশি কামের কইনা নি লাগে, পড়ালেখা হোক, বাইরে জব করা হোক, পয়সা কামা হোক, অন্তি কইনা হলে হয়ে যাবে। হ্যাঁ, অনয় কইনা জুরো, অনয় কইনা মিলিয়াবে। অন্তি করে তো দোনো পক্ষে দুঃখই নি পাবে নি তো। কইনারাও নি দুঃখ পাবে, উরা চেংড়িও নি দুঃখ পাবে, ঘর পরিবারটাও কবি অপঠেয়ার নি হবে। তোমার ঘরত ছে একটা কাম করা লোকের খাঁচো, অনি তোমা অনছাচন লেখাপড়া চেংড়ি, বাইরে জব করা চেংড়ি, কইনা, অন করে তো অনি দুঃখ পাবন যে, তোমাও দুঃখ পাবন, চেংড়িরাও দুঃখ পাবে। কোনঠে বেশি পড়ালেখা চেংড়িলা, বাইরে জব করা চেংড়িলা, ঘরে কামলা গোটলায় পারফেক্টলি কবি কয়নে তো নিছেন তো, ওর সঙ্গে টাইম হবা হবে নি তো ঘরে কামলা গোটলায় সামলিবার। হবার তো গোটে কামলা তো আলা তো সগায় করেছে নি তো, পড়ালেখা চেংড়িলা তো গোটলা করেছে নি। বাইরে তো সামলেছে, ঘরে তো সামলেছে। তোর তাহান বি কেতলা হাতাত ফরক পড়েছে নি তো, কেতলা হাতাত ফরক পড়েছে। নি পড়ালেখা চেংড়ি আর পড়ালেখা চেংড়ি বিচে তো ফরক তো পড়েছে। ওইলা বাদে কইনা চাহি আপনার ঘরত কেনং খালের লোকের আবশ্যকতা ছে, অনয় খালের চেংড়ি অনছাইনে জুরবা লাগে কিয়া। অন করে দোনো পক্ষ নি দুঃখ পাবে। অনি আর দোসরা কথা, কইনা বুহারি মতলব কেনংতি? ঘরের গোটে কামলাত একলায় উতরেনে করলে মাত্রে কইনারা ভালো, নিতে উরা কইনা কোনো কাম পায় না, কইনা কবার লাইকে নিছে, অনংতি তো অনি কবার তো নি মিলবেন তো। একটা বুহারির জিম্মেবারি উতকিনি মাত্রে হচে র, খালি আচ্ছা করে নান্দা বাড়া করুক, ঘরে কামলা করুক, উলা নান্দা বাড়া ঘরে কামলা তো একটা নকর বি আসেনে করে দিবেন তো, তে নকরটাক বি আচ্ছা বহু হয় কহেনে তো কবার তো নি মিলবে তো। বহুর জিম্মেবারি তো ছুট্টে পড়ছে তো। উরা ঘরের রীতি থিতি, উরা ঘরের জগ দর্র বেনবার, ভবিষ্যরাত শিক্ষিত বেনাই দিবার, শিক্ষিত জগ কচে নি, অনংতি ব হয় তো বহুরার ভূমিকা রচে তো ঘরত তো। আসপার সন্ততিলার ভবিষ্য নির্মাণ কই দিবার। লোকের সঙ্গে উঠন বসন, বলি বচন, ভালো আচ্ছা নিয়ম রাখেনে চলবার। উলা বো বহু কচে তো। বহু মানে একখান বলে কাম কবা আছে না, ছান খান বলে ফিকবা আছে না, এই বহু কবার বলে লাইকে নিছে বলে। আচ্ছা করে ভাষা নানবা আছে না, বহু কবার বলে লাইকে নিছে বলে। অন্তি অন্তি কামলাত বহুলাক তুলনা করলে হবে? কাম কবারে লোকজন লাগে, তে অনয় খালের চেংড়ি অনছিবা হবে, কিতে নকর রাখে তো হবে, হয় না? আপনা আপনি ঘরের আবশ্যকতা কি ছে, অনয় খালের কইনা অনছাইনে জুরলে না কইনারা দুঃখ পাবে, না কইনারা ঘর থেকে দুঃখ পাবে, না তমাই দুঃখ পাবন, কারো তি নি দুঃখ হবে।